Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv yuav los coj peb mus mloog ib zaj sab sij huam nyob rau xyoo 85, hais tias ntxhais vauv zaj tuaj ua hauv qhua. Txawm kuv yuav piav tau zoo thiab tsis zoo los kuv thov sawv daws zam lub txim pub rau kuv. Nyob rau xyoo 1985, Hmoob tseem tsis tau tawg rog. Lawv nyob ib lub zos rau puag tom Huaib Xab, nws tsis coob. Lub zos ntawd muaj ob peb yig Hmoob Lis thiab ob peb yig Hmoob Tsab, kwv yees li yog kaum tawm yim xwb. Muaj ib tug dab laug Hmoob Tsab hu ua Hlob Npliaj, nkawd ib niam txiv kuj yeej laus lawm. Nkawd muaj ib tug ntxhais yog ntxhais ntxawm, hnub nyoog yog 6 xyoo. Nkawd tus ntxhais ntawd lub npe hu ua Maum Hawj. Ntawm lawv qab zog muaj ib tug dej ntshiab ntshiab, tus dej ntawd ntuj nag nws yeej loj hla tsis tau ntuj qhua. Sawv daws yeej da dej thiab cug tus dej ntawd los haus, nws kuj yog ib tug dej pob zeb ntshiab heev ntws sab pus npiab los. Me nyuam yaus thiab tej nyuag laus yeej da dej ua si txhua txhua hnub xuas ntses, tus dej nws muaj ntses, muaj cov ntses pas mooj thiab cov ntses keem ntxeev dawb vog. Nyob nyob muaj ib hnub niam Hlob Npliaj thiab niam Hlob Npliaj tus ntxhais ntxawm es Maum Hawj ntawd nkawd txawm nqa tau ib phiab khaub ncaws coj mus ntxhua. Nkawd mus ntxhua phiab khaub ncaws ntawd, Maum Hawj hnub nyoog muaj 6 xyoo lawm yeej txawj txawj zov khaub ncaws. Maum Hawj txawm muab lub tshob daus dej da zaum saum lub pob zeb, sab nrad ua ib lub ntxhee dej me me txij hauv caug. Ho niam Hlob Npliaj los yog tus pog Npliaj nws kuj ntxhua khaub ncaws saum lub pob zeb sab pem. Nkawd ntxhua ntxhua pawg khaub ncaws tag tseem tsis tau yaug, ces Maum Hawj kuj zaum saum lub pob zeb muab lub phiab dej daus ywg taub hau. Ua cas Maum Hawj cia li ntxeev hlo rau nram lub qab pob zeb. Ntxeev hlo rau hauv xwb ua cas cia li tsis nti li lawm ntab ntab xwb. Niam Hlob Npliaj tso plhuav khaub ncaws tseg, mus vuag zog tau coj los puag, muab nyem nyem plab kuj nqos tau ob peb pas dej lawm. Ces muab cov khaub ncaws yaug tag nkawd ib niam tub cia li los tsev. Ua cas los txog tsev ib chim tsaus ntuj, cas Maum Hawj kub kub taub hau. Ua cas hnub tsis ntev hmo tsis ntau tom qab no, cas txiv Hlob Npliaj nkawd tus ntxhais ntxawm es Maum Hawj ntawd lub plab cia li zais zuj zus li uas tej me nyuam yaus uas muaj cua nab nyob hauv plab. Ua npaws thiab lub plab zais zuj zus tuaj xwb, ces peb Hmoob hais tias yog mob plab zag, ho luag hnav xiauj xam ces lawv tias yog mob plab dej. Maum Hawj lub plab kuj loj zuj zus, tsis pom qab ua cas thiaj coj tuaj mus hoo maum nyob rau lawv lub hoo maum Nas Xus Npab Ntxob uas tam sim no lawv muab ua khaj tag ntawd. Kho pes tsawg los tsis zoo, kho npaum cas los tsis zoo, thiaj coj mus yees cas kho tag los tsis zoo. Nkawd thiaj txiav txim siab ua siab muab Maum Hawj coj rov qab los txog tsev. Los nyob tau li ib lub hlis, Maum Hawj lub plab nruj nruj ho tawm tawm dej tag zog. Nyob tsis ntev Maum Hawj kuj tau tag sim neej, nkawd tus ntxhais ntxawm nws kuj tau tag sim neej, lawv thiaj tau muab faus rau tom lub zos Huaib Xab tod. Ua cas muab Maum Hawj faus tag nrho, ua cas sawv kiag ib tug zaj tshiab tshiab tuaj txhos nkaus ntawm Maum Hawj lub ntxa tib tug xwb. Cov qhua uas muab Maum Hawj coj mus sam sab nws los txog ntua tsev xwb ces tus zaj mam sawv tuaj txhos nkaus nram Maum Hawj lub ntxa. Ces Hlob Npliaj thiab niam hlob nkawd txawm tias, Ob, ntshe wb tus me ntxhais mus ua zaj lawm los ua li cas, muab faus tag nrho, cov qhua los txog tsev no xwb yuav mus sawv ib tug zaj tshiab tag npaum li. Sawv tus zaj ntawd pab mam li peb los yog plaub nas this xwb nws kuj yog ceev kawg nkaus. Yaj tag nrho tsis pom qhov twg li lawm. Puv kiag ib tsug 13 hnub uas lawv mus tos Maum Hawj coj los xi hauv tsev. Lawv mus tos Maum Hawj los xi hauv tsev tag nrho ib chim tsaus ntuj, ua cas nkawd ib niam txiv laus txawm ua npau suav, nkawd tus ntxhais rov qab tuaj xyuas nkawd. Ua cas nrog ib tug tub hluas zoo nraug. Maum Hawj txawm hais rau Maum Hawj niam thiab txiv uas yog niam Hlob Npliaj nkawd hais tias, Niam thiab txiv, kuv tsis yog tuag, kuv mus ua nyab lawm no. Wb tuaj saib nej, kuv mus tau ib tsug 13 hnub no es, no kuv mam li tuaj tau, kuv tuaj saib nej. Kuv saib nej zaum no mus ces ntshe yuav mus ntev peb thiaj tau sib ntsib. Maum Hawj tuaj saib nkawd, ua cas nrog ib tug txiv neej lawm. Ua cas hlob Npliaj npau suav li ntawd tsim dheev los, ua cas qaib qua zom zaws, kwv yees li yog 2 moos tej ntawd xwb. Hlob Npliaj txawm hais rau niam hlob hais tias, Ob yawg, pog me thaub, ntshe wb tus ntxhais mus yuav zaj lawm tiag, cas kuv yuav npau suav txawv ua luaj ne? Niam hlob Npliaj tias, Ua li cas? Kuv npau suav hais tias wb tus ntxhais tuaj xyuas wb, ua cas coj ib tug vauv thiab. Nws hais rau kuv hais tias, Txiv, kuv tsis yog tuag, kuv mus ua nyab lawm. Kuv tuaj xyuas niam nej, kuv puv ib tsug 13 hnub hnub no es kuv thiaj tuaj tau. Kuv tuaj xyuas nej zaum no, ntshe kuv yuav rov qab mus, ntshe yuav ntev peb thiaj tau sib ntsib. Nws hais li no lawm. Ces niam hlob Npliaj hais tias, Koj txiv, ntshe tej zaum yog rau qhov hnub uas muab nws faus tag nrho ntawd, ua cas sawv daws los zom zaws tag nrho, cia li sawv ib tug zaj tshiab tshiab liab ploog tuaj txhos nkaus nram nws lub ntxa. Xoom xaim tej zaum yog. Ntev los rau puag tom qab no, ua cas hlob Npliaj nkawd ib niam txiv laus laus, hlob Npliaj tuag. Hlob Npliaj tuag, ua cas tuag tag txhua txhua hnub ntawd kuj tsis pom dab tsi txawv txav, tab sis hais tias hnub no qhua txws. Ua cas hnub qhua txws, txiv cuab tsav tuaj tag nrho, ua cas sawv kiag ib niam txiv zaj tshiab tshiab, sawv kiag nram taw toj tuaj txhos nkaus ntawm lawv lub taw rooj. Kuj ua pa huab pa cua, cov pa liab pa ntsuab no mas khiav zig zog ntawm yus tej ko taw, kuj ua rau cov qhua sawv daws tsis pom qab xav li cas tag. Lawv hais tias ua cas yuav txawv ua luaj, tiam sis mas nws tuaj ob tug, tiam sis mas tshav ntuj nrig xwb kuj tsis los nag qhov twg li, ua cas zaj yuav sawv tshiab ua luaj. Tab sis hnub ntawd yog hnub qhua txws ntawm hlob Npliaj uas yog Maum Hawj txiv. Ua cas txiv cuab tsav tuaj tag nrho ces ib nkawm niam txiv zaj ntawd txawm tuaj. Lawv kuj xav tsis txog tias yog Maum Hawj nkawd tuaj ua hauv qhua thiab, luag tuaj nruab yeeb tuaj. Tiam sis nws kuj tuaj nyob tsis ntev, txhos nkaus li 5 nas this xwb ces nws kuj yaj tag nrho tsis pom qhov twg li lawm. Ces cov hauv qhua uas txooj uas muam phauj yawg laus ntxhais vauv hlob ntxhais vauv yau ntawd nws mam li tuaj. Ces lawv tuaj tag, ces lawv thiaj tias, Ua cas lawv tus yawg laus no tuag yuav muaj ob tug zaj sawv tshiab tag mus tuaj txhos ntawm taw rooj no, yog ua li cas? Lawv ib chim tsaus ntuj, hmo ntawd yog tag kis yuav muab hlob Npliaj coj mus sam sab, ces Maum Hawj thiab Maum Hawj tus txiv thiaj li los ua npau suav rau Maum Hawj niam tias, Niam, no kuv txiv tau tso peb tseg, kuv niam mus ua neej deb deb, kuv hnov kuv txiv lub moo tuag xwb. Es nej yog neeg yaj ceeb nej hu tsis txog kuv, tab sis kuv nyob nruab yeeb ces no nej suav yaj ceeb no muaj li cas los kuv yeej paub. No ces niam hlob Npliaj thiaj paub tias, O, yog nws tus ntxhais thiab nws tus vauv zaj, nws tus ntxhais uas mus yuav zaj lawm tuaj hauv qhua rau nws txiv, tuaj hlub nws txiv, thiaj mam li paub. Muab hlob Npliaj faus tag twb puag tom qab no, cov laus uas yog ib nrab neeg thiab es koj ua hauv qhua, cov pog cov yawg ces tuag, ces hnub qhua txws no ces ib niam txiv zaj ntawd yeej tuaj txhua txhua tug uas yog lawv tsev neeg ntawd. Tab sis yog cov me nyuam yaus es me me xwb no ces nws kuj tsis tuaj. Tab sis yog cov niam cov txiv uas yog lawv ib tsev neeg ntawd tuag ces lawv tus ntxhais vauv zaj ntawd yeej tuaj txhua txhua hnub rau hnub qhua txws, txiv cuab tsav tuaj tag nrho xwb ces yeej sawv tsees ib nkawm niam txiv zaj tshiab tshiab tuaj txhos nkaus ntawm taw rooj. Qhov no yog qhov uas pom kiag ntawm lub qhov muag los hais tias yeej muaj tseeb, peb tib neeg thiab zaj tuaj yeem sib yuav tau. Qhov no rais los ua ib zaj dab neeg, rais los ua ib zaj sab sij huam. Yog li no kuv thiaj li muab coj los piav rau peb sawv daws tau mloog ua ke hais tias muaj tiag, yog ntxhais vauv zaj tuaj ua hauv qhua rau peb neeg yaj ceeb. Yog li no kuv txoj sab sij huam no nws kuj tsis ntev, nws kuj los tag li no. Txawm sawv daws nrog kuv mloog zoo thiab ho tsis zoo no los thov zam lub txim.